Fakaalofa lahi atu, hanei ha tautolu tau vala tala tutupu ke lata ia mo e afiafi nei. Kua amanaki e faahi gahua takatakai motu mo e matakau mai he Landcare Research i Niu Silani ke fakatoka e tau manu ikiiki ne fakahigoa ai ko e taro vine lace bug, ke kai mo e tukutuku hifo e tau akau fofō kaina ko e taro vine po ke talo ago. Amanaki ke fakatoka atu ke he matakavi nā ko Peta ke he magaaho pogipogi. Ko e akau fofō kaina nei kua molea e tupu mo e moui ke he tau kaina, tau kavihala mo e tau vao, mo e tupetupe neke lauia mo e moumou foki e vao uhi. Hanei e tau vala tala ia. Fai fakatutalaaga e faahi gahua takatakai motu mo Landcare Research mo e tau tagata he maaga ha Alofi Toga ke he pouli ne pō. Ko e magaaho nei ne kua tuku atu e lautolu ke fai hūhū e tau tagata he maaga ke he matagahua nei. Ko e magaaho foki a nei ke fakamahino ha lautolu a tau gahua, mua atu ke fakailoa ko e lahi e tau kumikumiaga kua taute he tau pulotu ke ua fakatoka e tau manu ikiiki nei, ke maeke ke kai e tau fua he fonua i Niue. Pehē e tau pulotu he Landcare Research, moui e lace bug nei ke he tau akau kelea ko e taro vine. Ka tō hifo e numela he akau fofō kaina nei, to tō hifo foki e tau numela lace bug ne fakatoka pauaki ke kai e tau akau fofō kaina nei. E, lahi mahaki e tuga ni ne kua logona he pō nei tau kumikumiaga mai he tau pulotu ne kua hoko mai he aho nei. Amanaki au ke fai lagomatai atu foki ke he ha lautolu a tau matagahua. Mo e amanaki o moui foki e tau gahua ha lautolu. Ka e tumau ke fai matutakiaga mo e maaga, mo e fai maamaaga, ke moua e tau manamanatuaga mo e tau loto mafanatia, ke maeke ke lagomatai mo e o moui matagahua ka oti talia au ke lagomatai atu ki a lautolu ai ke kua pihia. Fakaohooho foki ai e tau tagata he maaga katoa, ke lagomatai atu ke he tau gahua lalahi nei. E, kua manatu ni ke nākai ni ke lata mo e maaga Alofi Toga, ka e lata mo e ha tautolu a motu ke lagomatai ke puipui ha tautolu a takatakai motu. Mua atu ke he tau matagahua pehē nei, nākai ni ke nonofo ke fakatali ke he faahi takatakai motu, ka e ha ha i ai e tau matagahua ne maeke he tau maaga, po ko Alofi Toga ni ne maeke ke talaga, po ke lagomatai hake ke puipui ha tautolu a tau maaga he tau pupu kelea nei. Kua kitia ke he magaaho nei mo e tau faahi tapu kua mole, e nākai fai koloa po ke nākai lahi e tau koloa ta mai ke he laulahi he tau fale koloa, tuga ke he tau huhu puke ti pihia foki mo e tau huhu pauta, falu foki e tau kai humelie, pihia foki mo e nākai fai pata. Kumi atu a BCN News ke he falu he tau mau koloa he taone, mo e moua mai kehekehe ha lautolu a tau manatu ke he tau koloa ke ta mai he toga. Kehekehe e tau fakaholoaga moua koloa he tau mau koloa he taone. Pehē mai falu ko e tau koloa filisa ni ka kua maeke ke ta mai he toga nei. Pehē foki falu ko e ha ha i ai e tau tagata ne kua fakatau loga e tau koloa tuga e tau huhu. Kitia ai hogeia he tau koloa he fale koloa lahi he motu ko CJ's, ti kua o atu e tau tagata ke he tau fale koloa ikiiki ke fakatau ha lautolu a tau koloa. Pehē mai e taha takitaki he fale koloa ko CJ's, ko e foou agaia ni e fale koloa CJ's ke he tau ota koloa mai i Niu Silani ke lalafi atu ke he tau koloa mai i Fiti. Mo e amanaki ke holo mitaki ke he tau aho i mua. Kua tolo atu e tau matakau a Resource Management Advisory Committee he tau maaga po ke tau RMAC, ne putoia ke he tau gahua he matakau ko NOW, Niue Ocean Wide, ki Matavai ke he aho Lotu he faahi tapu kua mole, kua taute ai ha lautolu a tau fakamatalaaga ke he tau maamaaga mo e kua moua mai, ne kua moua mai he tau fenoga ki Niu Silani he Learning and Exchange Tour he mahina ha Mati he tau nei. Hanei foki e tau vala tala ia. Kua taute e NOW e fenoga nei ke maeke he tau RMAC ke kitia e tau puhala gahua he tau matakau iwi, tau faahi gahua fakatufono, mo e tau aoga lalahi ne kua fakafita ke he tau gahua leveki mo e puipui he takatakai motu. Tuga ia e matakavi ko Goat Island ne ha ha i ai e maveheaga, ke nākai maeke ke futi ika po ke uta kehe ha manu tahi mai he tau vala tahi nei. Moua foki e lautolu e tau maamaaga ke he tau gahua leveki he faahi tahi mai he tau matakau fakatufono Niu Silani, tuga ia a MFAT, DOC, MPI, mo e taha matakau iwi. Fakamua ke fakamatala ko e RMAC ha Tamakautoga. Ne onoono atu ke he tau matakavi ke fai maveheaga ke taofi fakakū e tau takafaga futi ika mai he tofia. Fakamatala mai foki a Toi ke he tau matakupu ke fakamatapatu e ha lautolu a tau gahua ki ai, ke ua fakateaga ke he tau gahua takatakai motu, mo e tumau ke fifili hako ke lagomatai atu ke he tau puipuiaga ke he takatakai motu. Ko e taha fakamatalaaga mahuiga ne moua mai he tau RMAC, ko e ha lautolu a maamaaga mahuiga ke putoia auloa he tau puhala tuai, po ke tau puhala foou. Tau puhala ne moua mai he tau kumikumiaga fakasaiene, mo e tau maveheaga he fakatufono ke taute e tau gahua aoga, mo e gahuahua ke leveki mo e puipui e takatakai motu. Fakalolohe atu ke he tau gahua he tau RMAC, tutala e BCN News mo ia ko Mr Higgins Sikifu, ko e hukui mai RMAC ha Alofi Tokelau. Haana tau vala gahua mo e manatu ne moua mai he tau fenoga Learning and Exchange mo NOW ke he taliaaga he tau matafakatufono ke fakamalolō ke he tau puipuiaga he tau faahi tahi he maaga. Hanei e tau vala tala ia. Ko e fai onoonoaga e matakau RMAC ha Alofi Tokelau ke lata mo e tau tagata ne fa tolo fakanoa e tau veve. Pihia foki ke totogi tupe e fakaaogaaga he tau puhala tū ki Alofi, ko e road tolls fakapapālagi. Onoono atu foki a lautolu ke fakaaoga e he tau tagata he RMAC, po ke tau tagata maaga tuga e tau rangers fakapapālagi, ke leoleo atu, po ke leveki e tau fakaveaga ke muitua e tau tagata ki ai. Ko e tau manamanatuaga nei, ko e tau puhala foou nei, ne kua kitia e mautolu he o atu he mautolu a fenoga ki Niu Silani. Loga he tau matagahua ne taute e lautolu. Ne ligaliga lata foki ke taute e tautolu nei. Ia, ke fifitaki pihia e tautolu tuga e tau road toll ia, ke lata mo e tau motokā, tau peleoafi. Lagomatai foki e tau maaga ia e fai o e tau motokā ia ha lautolu. Pihia ni foki e tau gahua he tau maaga, tau village council. Loga e tau mena kua lata ke lagomatai, ti ko e manamanatuaga ia, ke fēfē pulega ke fēfē ke taute e tau bylaw he tau maaga ke lata mo e tau veve. Ke lagomatai aki foki ni e fakameaaga ha tautolu a motu, ha tautolu a tau maaga. Ai, mua atu ha tautolu a tau maaga. Mo e fakaako foki ni e tau tagata ha tautolu he motu nei, ke ua tolo e tau veve. Mai he tau motokā, mua atu mai he tau motokā, kua ke tolo foki ni e tau veve. Ko e haana manatu ke talia loa he tau VC e tau fakavēaga pehē nei ke fakagahuahua ke he tau maaga. Fakatatai e tau rangers ia ha tautolu po ke tau wardens. Tuga e tau fakatatai ka ko e tau komiti he tau RMAC ha tautolu he tau maaga ia. Magaaho nei kua lahi ni ke he tau gahua, ai lahi ke he conservation, ka lahi ni ke he awareness. Ka e tote lahi foki e enforcement he motu nei ke lata mo e tau matagahua kehekehe tuga e tau toloaga tau veve, tuga e leveki ke he tau koloa tahi, koloa tofia, ke ua uta e tau size ha ne ikiiki, tau manu ne ikiiki. Ai fai kaupaaga foki ha tautolu ke he tau levekiaga he tau manu pihia. Ti ha ko e kitia foki kua lata foki ni e tau matakau he RMAC ke onoono foki ke he matagahua pihia, ke leveki, mo e puipui, mo e enforce ka ha e falu a matagahua ia kua amanaki ke onoono ki ai e motu. Tali foki e hūhū, ko e fai tupe atu foki nakai e Fakatufono ke lata mo e levekiaga he tau maaga he taone, ka ko e loga he tau tagata ne fakaaoga po ke tolo mai ke he taone ke he tau aho oti. Magaaho nei ai lauia e tau vala, tau puhala tū ne putoia ki loto he maaga. Ko e tau puhala tū ni, tau kauhala puhala tū ni i fafo he maaga ni kua magaaho nei ne totogi contract. Kua fai maaga foki he magaaho nei, tuga Alofi Toga ni kua ole, manako ke totogi foki ha lautolu a tau tagata ne gahua ke leveki e tau kauhala puhala tū, po ke moa e tau kauhala puhala tū. Ka e magaaho nei ha mautolu, ai fai onoonoaga pihia, ko e fakaaoga ni ha mautolu e tupe ia ne kua fita mai he Fakatufono fakamua. Aue. Taha kifaga moui ne fakahigoa ai ko e Sons of Vao, ne kua moua ai taha fakamailoga lahi. Kua tohia ai he taha patu fuata mahuiga ke he maaga na ko Mutalau Ululauta, ko ia ko Vela Manusaute. Ko e taha kifaga moui fakamua ni hanei ne kua taute ai ki Niu Silani, ki Auckland Theatre Company, mo e fakakite atu ai ke he fale ASB Waterfront Theatre nā i Okalana. Ti hanei e tau vala tala ia. What is that? Pew, pew, pew! Ko e tala nei kua fakamatapatu ai ke he moui ha Vela Manusaute, mo e tau akonakiaga he haana matua taane, tuga e fa mahani ke he tau fanau Niue he tau vahā fakamua. Ko e tala nei kua fakakite ai ke he kifaga moui he tau momoui he tolu e lafu taane, mo e tau akonaki ha lautolu a matua taane he tau magahala ne fenoga a lautolu mai he tau momoui maaga i Niue, ke he maaga tote nā ko Ponsonby i Okalana he tau vahā fakamua. Pehē a Vela ko e kamata tohi a ia e tala nei he 5 e tau kua mole, mo e ko e haana puhala ni ke fakamanatu e tau magaaho mahuiga mo e haana matua taane, ke he haana tau puhala akonaki. Ne lagomatai atu ke he tau fakatokaaga he haana kifaga moui, ko e haana tokoua ne mahuiga foki ke he tau tufuga kifaga moui ko Anapela Polataivao. Mo ne kamata e kifaga moui nei, e nonofo ti fekī, you know, fanogonogo ke he tau lologo mai he motu. Hoko mai mo e taha vala ke he tau vala uka ka, tau matakupu ne ai fa mahani a tautolu ke fakatutala ki ai. Mua atu ke he tau agaaga favale, mo e tau moui fakamagafaoa. Ti hiki lahi ka pehē mai ke he tau motu kehe, mo e manako he ha tautolu a tau tagata, ke kumi monuina. Ka e tumau agaia ni e fakalilifu ke he tau mamatua. Pete ni ha i ai e tau mena vihuvihu, ka ko e mena haaku ne fiafia lahi he kitia, maeke fiafia a tautolu ke moua e mafola mo e milino ke he ha tautolu a tau magafaoa, mo e atuhau tupu hake. Ke aua ia ni ke fakafifitaki atu ke he falu a tau mena ne kitia e tautolu, nākai hagahaga mitaki ke lata mo e tau moui fakamagafaoa. Ti fiafia haaku loto, ha kua kitia ka ha, ko e tala mai ha tautolu a motu, ka e tokologa e tau tagata motu kehe, to kitia e lautolu pehē, ē, fai mena pehē ne tupu foki ke he ha mautolu a tau momoui. Pehē a ia, ha ha i ai foki e tau vala ke fakafekī e tau tagata, ke ua pehē ko e tagi po ke momoko tumau ke he tau faga tala pehē nei. Ko e tau fanau fuata ne ha ha i ai ki loto he kifaga moui nei ko Haanz Fa'avae-Jackson, ko Beulah Koale, ko Epine Bob Savea, mo Brett Taefu. To fakaoti ke he aho 5 ia Iulai e fakakite he kifaga moui nei ke he fale ASB Waterfront Theatre i Okalana. Pehenā ha tautolu tau vala tala tutupu ke lata ia mo e afiafi nei. Amanaki atu a tautolu ke he tau vala tala faka-Peritania mo ia ko Miss Georgia George Valiana ke he afiafi Tuloto he faahi tapu nei. Ko ena ia, nonofo ā mo e monuina e pō.